साहित्यकारतय्‌गु जीवन गय् च्वं धकाः धायेबलय् ई स्वयाः नं ई नाप तसकं रिलेटेड जुयाच्वनी का। न्हापा व आःयागु कम्पेयर यानाः, तुलना यानाः, बिचाः यानाः खँ ल्हाना स्वःसा, न्हापायागु जीवन गज्याःगु, आःयागु जीवन गज्याःगु, भास्ट डिफरेन्स। यक्व हे पाये धुंकूगु दु का। अथे हे लेखकतय् जीवनय् नं यक्व हे पाये धुंकूगु दु का। इमिगु लेखन शैली नं यक्व हे पाये धुंकूगु दु का। इमि किताब पिकायेगु व वितरण यायेगुलिइ नं यक्व फरक जुइ धुंकूगु दु का। जि ल्याय्म्हबलय् अबलय् धाःसा, 50 दँ न्हापायागु खँय् सफू पिकायेबलय् 1000 पिकायेगु का। व 1000 उपहार बीगु धइगु चलन अपाय्‌च्वं मरुनि, फुक्क हे बजारय् छ्वयेगु। बजारय् छ्वयेबलय् 3 ला 4 ला लगय् जू, व 1000 सफू मी फु का। अप्वः यानाः झी नाति बज्र हे जुल का। वय्‌कलं थ्व बांलाक स्यू का। 4 ला 5 ला लगय् जुइ, तर 900 सफू, 1000 सफू, झी नेपाल भाषायागु झीगु ख्यःयागु खँ ल्हानाच्वनागु। उलि सफू अन बिक्री जू का। आः थौंकन्हय् स्वः वन धाःसा, ग्वःगु सफू हे बाबु धाःसा झीगु हि। गन 1000 मयय्‌क वनीगु थासय् वं फ्वनीगु हे झीगु सफू कयां गाः ला धकाः धाःसा, न्याः वः हे मरु, स्वः वः हे मरु धकाः वं धाइ का। खास यानाः सफू न्यानाः ब्वनीपिं, पसलय् वनाः सफू न्यानाः ब्वनीपिं पाठकत तसकं म्हो जुया वन ला धकाः जितः फिल जू का। जिगु थ्व व्यक्तिगत खँ का। आः थ्व हे का सफू का। छफुति छफुति लः। आः थ्व न्हापा 1000 पिकाः, आः थ्व सफू पिके 400 का। 400 सफू पिकया प्रकाशकयात बिया, ख्वपय् च्वंपिं पासापिन्त इनाबिया, 100 त्वःता 300 सफू जम्मा जिं थन छेँ। छु फिल जुल धाःसा, थ्व उमेर वन धायेगु स्वयाः नं रोगं कल, छुं ल्वचं कल, मफुत, सने मफुत, थः पिहां वने मफुत, गनं कार्यक्रमय् नं ब्वति काये मफइ वन धाःसा, फेसबुकय् न्ह्याक्व फ्रेन्ड्सत दुसां नं, मेमेगु ख्यलय् नं यक्व पासापिं दुसां तबि नं इमि ध्यान मवनीगु जुयाच्वन का। छकः वा धाःसां वये थाकुयु, वःसां खँ ल्हाये थाकुयु, याकनं लिहां वने मालीगु। अज्याःगु मनूतय्‌गु मनोवृत्ति, प्रवृत्ति डेभलप जूगु चाहिँ जिं यक्व ताय्‌का। छाय्‌धाःसा आः थ्व स्वये थ्व हे सफू का। आः 300 जिगु ल्हातय् दु, थन काः वःपिं हे मरु का। प्रकाशकं नं, प्रकाशक ला पिकाःम्ह हे जूगु ला, वितरक व बिक्री याइम्ह विक्रेतां नं सफू माल धकाः काः मवः। धायेबलय् सफू छु यायेगु? अले पासा भाइपिन्त काः वा धकाः सःते माः का सफू। आः छेँय् काः वइबलय् पासा भाइ नं जुल, वं धिबा बी नं मखु, धिबा कायेगु नं मखु। खःला थःगु इन्टेन्सन नं सफू मियाः लवः नये धइगु थःगु भावना नं मखु। अथेसां नं आः जिगु वर्तमान थौंयागु स्थितियागु प्रब्लेमयागु खँ छु धाःसा, यक्व पासापिन्त सःता तयागु दु का। थौं वये, कन्हय् वये धाइ, इपिं वइ मखु का। इपिं वइ मखु, छुरिया लिपा नापलाइबलय् खँ जूसा लि हे मलाः, लि हे मलाः, लि हे मलाः, फुर्सद मरु। वये फुर्सद मरु, फुर्सद मरु धाःगुलिं जिं फुर्सद धइगु बाखं छपु च्वया का। व फुर्सद धइगु बाखं नं थ्व हे शब्दय् दु का। थ्व स्वये बहः जू का। झीगु थ्व, झीगु प्रविधि, झीगु थ्व अछिनय् छगू अन्तर्राष्ट्रिय समस्यायात कयाः, फुक्क मनूतय्‌त जुयाच्वनीगु खँयात कयाः, झीगु परिवेशय्, नेपाःया परिवेशय् जिं थ्व बाखं च्वइगु तसकं चित्त बुझय् जू, छगू स्वये बहःगु बाखं खः ला धइथें च्वं का। आः सुं पासापिं मवःसां नं तप्यंक ब्वःबी थाय् मरु का, जिं ब्वः मबिया का। छाय्‌धाःसा इमि नं थःथःगु ज्या दु नि, थःथःगु कर्तव्य दु नि, थःगु परिवार दु नि, थःगु संसार दु नि, थःम्हं याये माःगु थःगु ड्युटी ज्या दु नि, उकी अलमल जुयाच्वंगु दु। व नं जुइमाःगु हे खः।